Kamisa parlt'añäni, jichhaxa yaqha jilaru katuqt'arakiñäni, mayni jilawa akankaraki, juparu katuqt'añäni. Kamisaki, muy buenas tardes, hermano. Kamisaki. Mucho gusto, bienvenido al programa. Kamisaki, hermano Isaac, ukhamaraki taqpacha jila kullakanakarusa arunt'arakiñäni, jallallakipan sasina, aka wakist'äwiru Dialogando sasina. Walipuni jumaxa ch'amacht'araktaxa, akham jumar ist'askarakiyäsmaxa, ullart'añaw wakisi, yatxataña, wawanakasarusa juk'ampiwa ch'amacht'aña, ukatarakiwa mä urusa, wali qamasampipin sartaraksna mä jach'a aymar markjamasa, ukasti Bolivia, Qullasuy markjamasa sasina. Walikisk uka tuqinakat jilata Isaac ch'amacht'añaxa, ukharux nayax ch'amacht'añ munarakiristwa, wakisirakispapï jiwasanak pachpa wali qamasampi sartañatakisti, jiwasanak pachpa sarwinakasat yatxataña, jiwasanak pachpa sarwinakasat, ullararakiña, uñararakiña sañäni, uka walja pankanaks qillqt'aña sañäni, yatikipasiña, uka wakisirakispa jilata Isaac, ukanakampixa juk'ampi sarantsna sumapuni. Ukhamakipanwa jichhaxa jilata Isaac, nayax jumarux qhanañcht'añ munsma, ukhamarak taqpach jila kullakanakarusa, nayaxa Instituto, sañäni, Plurinacional de Estudio de Lenguas y Culturas, uksa tuqin nax purt'anirakta, ukhamaraki nanakaxa irnaqt'asipkta, aka La Paz tuqinxa, coordinación tuqin sarantayasipkta, sañäni, Instituto de Lengua y Cultura de la Nación Aymara. Uka tuqinkasinxa jilata Isaac, nayax yatiyañ munaraktpï, qhip qhipa urunakanxa juma ullart'añ tuqit arxayt'askayätax, qhip qhipa urunakan viernes uru nanakaxa khaysa Ministerio de Educación tuqinxa, paya panka uñist'awayapxta jilata Isaac. Maya pankasti Aymara Aru Thakinchäwi versión 2024. 2024 maran qillqt'ata, askist'ata sañäni uka uñist'asiwaraki, ukhamaraki payïrinsti sañäni uñist'asiwarakiwa sañäni aymar sarawinak thaki pankasti jilata Isaac, aymaratkamaki qillqt'ataraki, ¿no? Sarawinakasa, sañäni castellano arunxa, siwsäwinaka, proverbios aymara, sañäni ukatxa utjaraki chapar arunaka, poesías con contenido social, ukhamanaka uka taypinxa utjaraki, jamusiñanaka, adivinanzas, sañäni, ukanakas apthapt'atarakiwa, walipuni jilata Isaac, niya sañäni 20 yatiqañ, yatichirinakan yatiqañ utanakan taypina, akax ukanak apthapt'aniwayapxarakta. De casi 20 escuelas superiores de formación de maestros. Uka satanakan akax apthapt'aniwayapta. Uka pankawa pasiri, sañäni, phisqa urunak saraxkipana Willka Kuti phaxsinxa, ukax uñstaniwaraki jilata Isaac. Ukhamakipanxa nanakax, uka pankax niyapuniwa aka urunakanxa lakiratäxani, khitinakatixa uka urux purt'anipxkäna aka ministerio tuqiruxa, ukhama libro en físico sisktanxa, llamtkañ panka, ukham nanakax luqt'apxaraki. Ukhamaraki sañäni, uka pachpa pankaxa jilata Isaac, warkuntatarakiniwa llika taypina, internet taypina, ukhamaraki inaki waruqt'asiñataki, apaqt'asiñataki. Ukatxa sañäni, ukharuxa, wali askiraki uka pankax jilata Isaac. Y inas saraksna awispachaxa, janixay jiwasan pachpa sarawinasanxa, sarawisanxa, ullaña, ukaxa utjkataynatix sañäni uka, aka alfabeto latino, ¿no? Ya, muy bien. Qhariptan, ya, muy, ukhamakipan uka pachpa pankan, panknama jilata Isaac, ukan waruqt'atarakipï sañäni, grabación en audio. Ah, no, bueno. Jumatixa jani asta, janipin ullaran, juykhuxt sarakisma, ¿no? Saraksna, ¿no? Ya, juykhuxt saraki, mä urux. Ukatxa, ukhamakipan ukan ist'arakisma, ¿no? Por ejemplo, sañäni karasaskayätwa mä uñancha, sañäni, mä proverbio aymar, mä siwsäwi, sañäni. Qhip nayr uñtasisaw sarnaqaña. Uktixa jan jumax ullart'añ yatkatxa, ukatxa ist'añ munat ukax ist'arakisma, ¿no? Mä ist'araki, ist'añ munta, ya está. Aymar arut mä kullakasa, mä jilatas uka taypin waruqt'atawa, arxayt'anirakïtam, ukat jumax ukhamaraki ist'xäta. Ukatxa, waljanakaw ukan chapar arunaka, jamusiñanaka, ukan waruqt'ata, qillqt'ataraki, ukatxa ist'añatakis mä QR taypi, ukan warkuntataraki llika taypin jilata Isaac, inas amuyachkana, amuyasiski anchhitax. Ukhama nanakax wakt'ayanipxarakta, wali munasiña chuymampi sañäni, ukatxa sañäni niya qhip qhipa yatiyäwitami, sañäni ukampis jilata Isaac, nanakax jichhüruwa, aka sañäni, edificio de Radio San Gabriel, Alto Patanxa, Plaza de la Cruz tuqin nanakaxa, mä irnaqañ uta jist'arasipkta jichhüru, sañäni, lunes, phaxsüru sañäni, niya kimsaqallqu urunak saraqkipana, Willka Kuti phaxsin nanakaxa jist'arasipkta aka oficina irnaqañ uta. Uka taypinxa nanakaxa evaluación yant'äwinakampi sarant'apxaraki en lengua aymara. Khitinakatixa aymar parlasiñ yatxapxi, inasa instituciones públicas ukanakaru irnaqañataki mantañ munapxchi ukaxa. Exacto. Uka certificado nanakaxa akan luqtxapxaraki jilata Isaac, ukxarusti nanakaxa, kikiparakiw nanakaxa cursos uk sarantayapxaraktpï aymar arutxa. Ukat juk'ampachas nanakaxa irnaqt'aptwa sañäni servidores públicos jupanakampi. Juk'ampachas nanakan cursonakajaxa jilata Isaac, arum tuqiruwa nanakax sarantayapxaraktxa. Ukatxa sañäni magisterio jupanakampi irnaqt'apxarakta jilata Isaac. Yaqhanakampi utjaskaraki arxayt'añataki. Waliki, waliki, licenciado. Ukhamaxa, a ver, anchhitaxa yatichirinakawa, yatichiris urbanos sañäni. Yatichiris rural jupanaka yatipxaraki, pero juk'ampach yatxatañ munapxarakis, pero saskayäta funcionarios, yaqha kuna abogadonaka, enfermeras, a vecesaxa maynix usuntiw, ¿no? Usuta ukata el médico atiende jani sumxa, ¿no? Ukhamaw si kullakax aymaratay parlt'ixa. Sí, sí. Ukanakatak, a ver, kunapachats ukaxa niya jichhürut qalltawayaptaxa, ukat asta kunapachkamasa maynisaspay. ¿Cuál será el requisito? sasa jiskt'asispawa, mä juk'itamp qhanañcht'añäni, licenciado. Waliki, jilata Isaac, wali wakiskiriwa. Sañäni, mäki, jumax sistaw, awispachax nayar jawsant'anipxitupi, kam sañäni, irnaqir jilanakas yaqha tuqinakan, ¿no? Sañäni, hermano Franz, ¿cómo puedo decir que dónde te duele? ¿No? Ha venido una hermana aymara, monolingüe aymara es, no habla otro aymara, una wichita es, me dice. Pucha, hermano, dile, kunas ustam, kawkhas ustam, así, jiskt'am, así, ukham qillqayitu. Ya. Ukatakis wakisirakipi, jilata, qillqt'askakiña, jichha wakis, así, kaki, kaki, walja pankanak sañäni, sumpach amuyt'ayañataki, diálogo saraktanpi, kunjamsa mä qullañ utanxa arxayt'araksna, jiskt'arakta, jiskt'araksna sañäni, ukatxa, yaqhanaka sañäni, kunjamsa mä institución pública taypin jiskt'araksna, sarantsna, sumpach ist'ayasiñataki. Nayraqatxa naya jiskt'irjama, ukatxa naya yatiyirirjamaraki. Kunjamsa nayaxa aruskipt'arakirista. Ukanakaw wakisiskaki. Jichhax jumax sistaw, jilata Isaac, kunanakasa cursos, yatiqaña, yatichaw uka taypiru mantañataki munasiraksa. Nanakax ukatakix nayraqatsa qhanañcht'añ munaptwa. Jichhüruw qalltaski, jilata Isaac, niyapuniwa nanakaxa 40, sañäni, qillqantayasirinakampi nanakax qalltapxarakta. Jichhürupini phuqhañcht'asiski, niya qharürkama inasa mä qhawqha pay kimsa pus qillqantapxirist, jilata Isaac, jupanakaxa 3 phaxsiw qhipartapxani, ukatxa 40, 400 sañäni, 40, chaninakaw uka jupanakaxa luqt'apxañapa banco tuqiru, utjarakipi IPELC, ILCNA uksa tuqinxa mä jakhuwi, sañäni, uk chursnat, jilata, sí, sí, ya, 68 00 00 13, ukaw jakhuwixa. Jumanakatixa anchita mayampi yatiyaña. Qillqt'anipxat uka mä WhatsApp uksa tuqiruxa, ratukiw purt'anipxatam uka yatiyäwix, número de cuenta, link, kawkhans qillqant'asipxañama, taqi ukanaka purt'anipxarakirisma. Sañäni 68 00 00 13. Ukaru jumanakax qillqant'anipxata. 68 00 00 13, ukat ratukiw uka yatiyäwis ukaru kutkatanipxarakitam. Ukaw, kampachas na yatiyañ munta, ukatxa, jichhürpachas qillqantayasipxasmawa, ukatxa qharürkama sañäni, ukatxa niyapuni ukaxa sarantxani, jichhürpachaw qalltani. Ukaxa, wasitat amt'añäni, 3 phaxsi uka jupanakax qhipart'apxani, sapa aruma, sañäni, 7 aruma pachata, niya 10 arumkamapuni jupanakaxa irnaqt'apxarakini, walja, sañäni, walja tuqinakata arxayt'apxani, sañäni amuy tuqinakatxa, ukhamaraki sarawin tuqinakatsa arxayt'atarakiw, janiwa inaki aruki parlatakaspat, jilata Isaac, ukham juma yatirakta, ukatxa jan ukasti sarawinakampacha uka tuqinxa yatichañasa, yatiqañasa wakisiraki. Waliki, licenciado Franz, jichhaxa inas yaqhip saspawa, naya provincianktpi, ukat janit virtual ukhamapacha, no, presencialapacha, ukar sarañapunipachaw sasa, ¿kunjamasa uka yatxatawixa? Ukax virtualarakispaw, jilata. Juk'ampachas nanakanxa utjapxitu, sañäni, servidores públicos sañäni, nayraqat, ukatxa magisterio tuqinkir jila kullakanakapi, jupanakat amtasispachat anchita. Sí. Jupanakawa awispachaxa pata tuqinakan jikxat'asxipxi, ukatxa, kunjamaraki nayax mantirisa, virtual tuqix jupanakax mantapxaspaw. Jupanakaxa banco tuqiru sarapxañapa, mä cuenta instituto, bueno, IPELC tuqiru, uka tuqiru phuqt'añataki, ukatxa, ukampi apayanipxaspa, uka ratuki nanakax qillqantapxarakirista, jilata Isaac, ukatxa, sapa aruma jupanakax sarantapxaspawa. Ukat niyapuni tukt'aykasinxa jupanakaruxa, yaqhipanakax sumpach arst'asiri sañäni, jupanakax utjipi, ukat jupanakaxa jasakiwa, uka, sañäni, aymara básico ukampi sarantapxaraki. Ukatxa yaqhipanakax juk'ampi suma qillqt'asiri, arst'asiri utjarakipi, ukat jupanakaxa janiw uka 3 phaxs qhipartxapxañapäkit, jilata Isaac, jan ukasti, examen directo ukham jupanakax churapxarakispa, uka taypiru chiqaki mantapxañapataki. Nanakax amuyt'aptpi, mä decretos utjarakiw, decreto 4566, uka taypin, ukan utjiwa aymara básico, ukan aymara luqsanxa qillqt'atupi, qallta sasina. Ukatxa intermedio, ukaxa taypi ukhama uñt'ataraki, ukatxa sarta, avanzado sasina. Nanakax saptwi, saptpi, jilata Isaac, yaqhipanakax sumpach yatirinakax janiw mantxapxañapäkiti uka aymara básico, uka qalltaruxa, jan ukasti chiqaki taypiru mantapxaspa jupanakaxa, ukan yamakisa jupanakaxa 50 bolivianos ukhamaki jupanakax phuqxapxarakiñapa, jilata. Isaac, juk'ampi jasakiw uka jupanakataki. Jiwasanakpachpa aymaranakax utjaskarakipi, awispacha jupanakaruxa jawst'apxi, jawillt'apxi, irnaqt'añäniya institución pública taypina, ministerionsa, jan ukasti gobernación, municipionakansa, pata tuqinakansa irnaqt'añäni. Ukat jupanakarux mayipxanipi, sañäni, uka certificado laboral de idioma originario sasina. Ukxa IPELC ukakiw luqtaraki, jilata, ukat ukaruxsa yapt'araksnapi EGPP, ukatxa Ministerio de Culturas, ukatxa janiw khitinakampis luqtkit, jilata Isaac, ukampis wakisirakispa qhanañcht'aña. Ministerio de Educación ukaxa acreditación uk churipi, taqi institucionanakar aymar yatichapxañapatak, ukampis jupanakax janiw uka certificado con valor laboral, saña de idiomas nativos, uk luqtapkaspa. Jan ukasti, certificado de que ya sabe el idioma. Jichhaxa, juma yatiqsta ukax jilata Isaac, jumax sarant'aspa mäpi, IPELC tuqiru, ILCNA tuqiru, yant'ayasir. Chiqapuni ya sa kusa wakist'ataxta, sasin ukat jumar jutasma, ratuki jumaruxa, sañäni uka certificados luqtxapxarakisma. Yant'äwiru nax examen ukat chiqaki mantiristxa. Yatiqsta uka yant'äwi chiqakiri, chiqaruk. Yamakis yaqhipanakax jilata Isaac, avanzado, qallta, sañäni sarta, ukampis jupanakax sarantxapxi. Ukatxa mä juk'ita ch'amarakipi, qillqt'añ tuqit sañäni, mä juk'it sañäni, anchakarakit. Ya, khititix aymar sum arst'asiñ qillqañax jasaki sarantxaraki. Ukatxa, yaqhipanakax sapxiw, nayaxa yatichiriñ munti, ukatxa normalanakar taypin yatichiriñatakixa, qillqa tuqitwa jupanakar mayipxaraki avanzadoñama, ukatxa arsuwi tuqitxa avanzadorak sasin sapxi, ukat jupanakarwa, awispachaxa mä juk'ita mayipxaraktpi ch'amt'ayañapataki, sañäni sumpachpuni qillqt'atañapataki. Uka layku, ukatakiw aka pankaxa, payiri pankan inkarsaskayatxa, uka apst'ataraki, aymar aru thakinchäwi, segunda edición, 2024, uka apst'atarakina, pasir uruwa nanakaxa mä marampi phuqt'awapxarakta jilata Isaac, ukhama phuqkasi nanakaxa uka pank uñist'awayapxarakta. Walikiw, jallalla, licenciado Franz. Ukan, pero sichhaxa waljaninakawa akar jutapxiwa, wali suma señoritanaka sañäni, ukham k'achacht'atanaka, ukham suma uñaqt'atanaka. Samincht'atanaka. Oh, ukhama jutapxix, ukat aymar yatiqañ munti jupax, ukat jichhaxa, yo me he quedado por, no, he sido depurado por el certificado de aymara, sasa akar jiskt'asiri jutapxix. Llakitaw sarnaqapxi jilata. Uka laykupi, mä uruxa amuykipaskayätanakax mä jilat kullakanakampi, amuyaskapxayätanakax. Akhama. Nayra pachanakaxa jisk'achäwinakaw utjan. Khitinakatixa aymar arsuñ, qillqt'asiñasa, ni khitis munirïkanti, jichhasti taqikunas turkakiptasiwayxiw jilata Isaac, jichhaxa wali wakiskiriwa yatiñax aymar arsuñasa, qillqt'añasa. Uka laykupi, yaqhipanakaxa awispacha sañäni, janirakiw mä irnaqaw taypirus mantañ yatxapxiti. Kunas jan utjkatayna uka certificado de lengua sasin, uka layku jupanakax mantapkarkiti. Jichhax yamakis jilata Isaac, niyapuni qhanañcht'añataki, jichha urunakanxa, mä institucionaruti jumax irnaqaña, irnaqañ munsta, irnaqañatak sarañ munsta ukaxa, nayraqat jani uñakipapkiti licenciado, doctora, jani uk uñakip, jani kasti, jumax cuartelar sartati, así, ¿no? Nayraqat jistapxi. Payrinsti ukaxa libreta servicio militar ukanitati, payrinsti jumaxa aymara, mä aymara idioma nativo parlañatati, ¿no? Ukatxa certificado nitati IPELC tuqitxa, ukham jistapxi jilata, ukhamakipan wali wakiskiriw, uka laykupi jilata Isaac, nanakax jumaru jallallt'apxaraksma, walik katuqt'apxistax, nanakax jichhaxa kana, Radio San Gabriel tuqina, edificio Radio San Gabriel ukan, nanakax uka certificados luqtapxaraki. Waliki jallalla, a ver, jilata Franz, tukt'añataki, mä abogado, ¿no? Mä abogado, ukat jupaxa aka istitakipi, elecciones judiciales, ukatakiwa qillqayasitaynax. Juparuxa dipurxapxatayna, él es de La Paz. Jupax nax La Paz satätsa. No, en La Paz tienes que saber aymara, satayna, ukat jani aymaraxa certificadoxa, aka IPELC ukat utjkataynas, kunas, pero no sé mucho, pero entiendo, sasay jupax satayna. Jani, ukanxa ya, ukat qhiparstawayt, sí, pero es un comentario, ¿no? Mä abogado, qhiparstatayna ukat. Ukhama jilata Isaac, uka laykupi jichha jumar jayt'awaskaraksma, ukat jumar mayirakima, jilata Isaac, yatiykipasipxakirakiñan, jiwasanakpachpa, ukatxa kunjamti qhanañchaskatxa, walja institucionanakaw sitax aymar aru yatichañatak acreditación ukham saran, ukham manipxi. Nanakasti, nanakakirakiw ukxa certificado luqtañataki uka autorización ukanipxarakti jilata. Uka layku jichhaxa kusiskaña aksa tuqi nanaka purt'anxaparak aka certificado luqtañataki. Jallalla. Licenciado Franz, aka arunakanxa juk'ampi wakisiwa, aka ch'amanchaña, yatiyaña, kunjamasa akchax jiwasax aymar aruta, ay uksa tuqi pachakixarakitana, ukhamaxa qhipa arunaka. Waliki, jallallapuni jilata Isaac, na jichhürukirakiw aksa tuqir mant'anirak, juman wakicht'äwimar, ukatxa yatirakiyätwa aka wakicht'äwi tuqit, ukatxa akat qhiparuxa juk'ampi jutaskakiwa yatiyañataki, arukipt'añataki, kuna tuqinakas lup'ikipt'añataki. Jallallapuni, jilata Isaac, jallalla Radio San Gabriel. Jallalla, jilata Franz, licenciado, jikisinkama.